Aha! Oh, okay, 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 okay. Huh? Oh no! Oh my gosh! Ow! Huh? What the hell? What? Oh no! What? No, no, no! Oh no! Oh boy! Aha! Okay, let's go. Hey, you! Okay, let's go. Oh boy! Come on! Oh my gosh! Hooray! I'm sorry. Okay, let's go. Come on! Yeehaw! Oh, man! Oh boy! Oh, okay, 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 okay. I have an idea. Oh, okay, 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 okay. Oh, man. Okay, okay. Oh, okay, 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 okay. Yeehaw! Come on! Hey, what happened? Huh? Oh no! Oh my gosh! No, no, no! Oh no! Oh my gosh! No, no, no! Oh my gosh! No! Oh no! I have an idea! Yay! Okay, okay. Okay, let's go. What? What the hell? Yeah! Hooray! Yeah! Oh boy! Ow! Yoo-hoo! Ooh, what's it? Oh my gosh! Okay, let's go. Oh my gosh! Hooray! Oh my gosh! A few moments later. Oh, okay, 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 okay. Come on! Oh, okay, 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 okay. Yay! Aha! Oh! Hey, you! Hey! Hey, what happened? Ayu, mari ko khayr, ayu, mari, chawle khayr ba. Oh. Hey! Oh, wow! Thank you! Oh! What the hell? What? Hey, you! Oh my gosh! Holy moly! Ooh, what's it? Aha! Okay, okay. Wow! Yahoo! Oh, okay, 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 okay. Oh no! No, no, no! Yoo-hoo! Ooh, what's it? No! Oh my gosh! Oh no! No, no, no! Oh no! Oh no! Ow! Oh! Okay, okay. Oh boy! Oh my gosh! Oh no! Aha! Oh, okay, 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 okay. Oh! Oh, okay, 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 okay. Aha! Aha! Okay, let's go. Oh! Okay, okay. Let's go! Yoo-hoo! Go, go, go! Wow! Okay, let's go. Yahoo! Come on! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Yahoo! Aha! A few moments later. Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. Go, go, go! Yay! Hey, you! Hey! Oh boy! Come on! Thank you! Hooray! 3, 2, 1, go! Go, go, go! Oh! All right! Yoo-hoo! Woohoo! Come on! Whoa! Oh no! Holy moly! Okay, let's go. Go, go, go! Come on! Wow! Let's go! Yeehaw! What? Okay, let's go. Come on! Oh, man! Ooh, what's it? Uh-oh! Huh? What's this? What? Oh my gosh! What? Ooh, what's it? Oh, okay, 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 okay. Huh? Oh no! Hey, you! Oh boy! I need help! What? Oh my gosh! Hey, what happened? I need help! Oh, man! Oh. I have an idea! Aha! Oh my gosh! Come on! Ooh! Let's go! Oh, okay, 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 okay. Woohoo! Wow! Thank you, thank you, thank you! Oh, boy! Oh, no! Okay, let's go. Holy moly! Go, go, go! What? Oh, no! Hey! Hey! Aha! A few moments later. Yay! Hooray! Come on! Hooray! What? Huh? Hey, what happened? Oh, no! Oh, no! Oh! Ooh. Aha! Let's go! Hey! Huh? What the hell? Oh my gosh! Hey, you! Stop it now! Oh, no! Hey! Stop! Stop it now! Hey! Stop! Aha! Yay! Come on! Okay, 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 okay. Hey! Hey! No, no, no! I'm sorry. Oh, no! No, no, no! Oh, no! No! Oh, no! Oh, boy! Ooh, what's it? Hey, what happened? Are you ready to cook? Oh, no! I have an idea. Go, go, go! What? A few moments later. Hey, you! What's this? Okay, let's go. Ooh. Come on! Oh, no! Huh? Oh, no! Yeah. Okay, okay. Oh, no! Go, go, go! Hey! Wow! Oh. Wait a minute. Oh, okay, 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 okay. Yoo-hoo! Oh, man. Hey, you! I want this! Uh-huh. Hey! Yeehaw! Okay, okay. Thank you. Bye-bye! Hey, you! Oh! Woo, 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 woo! Oh, okay, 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 okay. Wow! Holy moly! What? Oh my gosh! Go, go, go! Oh, let's go! No, no, no! Wow! Okay, let's go. Yoo-hoo! What? What the hell? Ooh. Aha! Oh. Yay! Woohoo! Yeehaw! Huh? Hey, what happened? Oh, boy! What the hell? What? Woohoo! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Okay, let's go. Hey! Huh? Oh, no! What? No way! Oh, no! Oh my gosh! Go, go, go! Oh, man! Okay, let's go! Ooh. Oh, okay, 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 okay. Okay, let's go. What the hell? Huh? No! I want this. Oh, boy! Okay, okay. Yoo-hoo! What? Oh my gosh! Get out of here! Oh, no! Aha! Yeah! Hooray! Thank you! Oh, okay, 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 okay. Oh, boy! Oh, okay, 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 okay. Let's go! Hooray! Oh, man! Oh, okay, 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 okay. What? Hey, what happened? Oh, no! Go, go, go! Ooh, what's it? Oh, man! Oh. Okay, let's go. What the hell? Oh, no! Oh my gosh! Aha! Go, go, go! Oh my gosh! Oh, no! Aha! Ooh. What? Okay, let's go. Ooh. Oh, okay, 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 okay. Hey! Thank you! Hooray!